Samueli wa kwandza mrango ni wa 29. Afilisiti manakahala kwenda vihani na Daudi. Bai ao Afilisiti makikundzumanya majeshi gao gosi ko Afeki, na o Aiziraeli makipiga kambi kanda-kanda ya dzitso ra madzi riro Jezirili. Athawali a Kifilisiti marihokala makikirira na makundi gao ga at'u magana na maalifu, Daudi naye na at'ue hamwenga na Akishi were manadza nyuma ya majeshi gago. Makomanda a Afilisiti makiuza makiamba, "Ano Aeburania manahendani hano?" Akishi akiadzigidzya akiamba, "Yuno si Daudi ariyekala muhumiki wa Sauli muthawali wa Iziraeli? Yuyu adzakala hamwenga nami kwa muda wa zaidhi ya mwaka mumwenga, na hangu amuriche Sauli hatha vivi, be sidzamupata na makosa gogosi." Ela aryahu makomanda a Afilisiti makimutsukirirwa na makimwamba, "Muudzye yuyu mut'u, ili auye ho hat'uhe arihomupangira. K'andatharamuka naswi bule kwenda vihani, kwani anadima kufugalukira ko vihani. Kwani kuna ngira yani mbidzo zaidhi ya mut'u yuno kukubalika kwa bwanawe, isihokala kwa kuhala vitswa zha at'u ehu? Hedu yuno siye Daudi muriyemuimba marihovina na kuamba, 'Sauli adzalaga maalifu ga kwakwe, na Daudi adzalaga makumi ga maalifu ga kwakwe?'" Bai Akishi akimwiha Daudi na akimwamba, "Ujeri wenye, here Bwana aishizho, we udzakala mut'u wa kukuluhira, nami vinanifaha zho zha uwe uhumike hamwenga nami jeshini, mana sidzaona makosa gogosi kwako, hangu siku urihokudza kwangu hatha vivi, ela athawali be k'amana raha nawe. Galuka na uuye na dheri, usihende ut'u wa kukwaza o athawali a Kifilisiti." Daudi akiuza akiamba, "Kwani mino nidzahendadze? Hangu ye muhumikio adze hatha vino wanona na kaila kani? Kwani nisendaapiga mahadhui a bwana wangu muthawali?" Akishi akimudzigidzya akiamba, "Ninamanya kukala udzakala wa kukuluhirika matsoni mwangu dza here malaika wa Mulungu, ela hatha vizho o makomanda a Kifilisiti madzaamba, 'Asambuke naswi vihani bule.' Vikara uwe hamwenga na ahumiki a bwanao madziokudza hamwenga nawe, machero uraukani na muuke kundihokala kunang'ala-ng'ala." Bai kunadzacha na madzacha, Daudi na at'ue makiuka kuuya kahi za ts'i ya Afilisiti, ela o Afilisiti machenda Jezirili.